這下𠊎俚先來認識一下，等一下上課會用到个詞彙，大自家記得跈等唸哦。恭喜，恭喜，恭喜！結婚登記，結婚登記，結婚登記！簽名，簽名，簽名！同性伴侶，同性伴，同性伴！註記，註記，註記！ 你好，𠊎兜愛登記結婚。 恭喜哦！請問單仔頂背个東西準備好吂？ 都準備好了。 慘了，𠊎當場無帶著印仔。 無要緊，簽名乜做得哦。 𠊎兜頭擺辦過同性伴註記，毋知會有影響無？ 毋會啦，婚姻登記贏過同性伴註記哦。 了解了，承蒙你。 祝福你兜幸福快樂。 承蒙你个祝福。 𠊎俚來學習一下幾句常用个對話。請問單仔頂背个東西準備好吂？請問單子上的東西有準備好了嗎？國語的請問，請問，請問。單子，單仔，單仔。上面的東西，頂背个東西，頂背个東西。準備好了嗎？準備好吂？準備好吂？整句來，特別長的句型。請問單仔頂背个東西準備好吂？請問單仔頂背个東西準備好吂？下一句，無要緊，簽名乜做得哦。沒關係，簽名也可以哦。這句很重要哦，一定要學起來。沒關係，無要緊，無要緊。簽名，簽名，簽名。也可以哦，乜做得哦，乜做得哦。整句哦，無要緊，簽名乜做得哦，無要緊，簽名乜做得哦。下一句，祝福你兜幸福快樂哦。祝福你們幸福快樂哦。祝福你們，祝福你兜，祝福你兜，幸福快樂哦，幸福快樂哦，幸福快樂哦。整句呢？祝福你兜幸福快樂哦，祝福你兜幸福快樂哦。這篇所有个句型全教忒了哦。大家共樣轉去个時節愛多聽多講，恁樣正會緊來緊進步哦！加油！